A kud mi ød gwed mi dhø cøl, wu madh wan, wu madh wan kere nying we Yesu. Pwøj odog wa en, kipe kenyi wego wa, o wa nyo cing wa yit, ki ød gwed meneni, mi dhøg cøl. Dicyäng ni, pwöny mene, diny di bede ba cyäng gwøg abij, en o pwöny en dicyäng, ni mi kanya köbbe wun kinni cyäng gwøg abij, ba cyäng mi pwöny ki kwan, de wa pwødhe bøle dicyäng. Pwöny mene nut ba wa köbbe yi met, met, ki yöö mi kwan. Cyäng dwäy dicyäng, cyäng dwäy ba di, cyäng dwäy ba di, cyäng dwäy ba 10, o 10 gwed di, akyel, bøgøn. Bene yunyi gwed 10, wa ying a dwäy ngø, dwäy 9, 9 dwär ki run, ki dhø cøl cwøl a ba or, o run a di wa, ba 2025. Kere pwönyi mi met, met, met. Ngij møgøn, ngij møg met. Ngij møg met. Nyi gwedeni. Ngij møg met. Bene ngij møg met. Yunyi gwedi enen. Meneni, men bene ngij møg met. Ki cig møg met, cig met ben, ki cig rep. Cig met gi ben, ki cig rep. Ocäg ki kwan, akyel gïti 12 ki yöö mi met. Akyel. Men ba akyel. Akyel. Akyel, tyeli gwed akyel, ni mi kanya gwed wa ki kwan, a cäg wa ki kwan, akyel, akyel, akyel. Akyel. Ki met akyel, ka medi, ka medi, ka medi, medi, ayøl, yin a medi. O, ka medi ka akyel, ka akyel, ka medi ka akyel, ka akyel, ka akyel. Angø nywøl en? Ba meneni, meneni, ngij møgøni, gwedeni, en ba yöö gwedi, ba, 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 ngij møg ki dhø cøl, en ba, ba akyel ka medi ka akyel. Kääl-a ngø? Ákyel, kääl-a áryøw, kääl-a ba ákyel. Ba ákyel. Akääl en. Meni ni ba yöö mi met. Men-a pwönyi yïn, ka løg-a yï pwönyi ød gwed ka dhø Nïnglidh, yï pwönyi ød gwed ka dhø Bwöny, kì yöö mi met, met ki dhø cøl. Ákyel ka medi ka ákyel. Ki yöö mi met, ba ken, ba ákyel. Mene gïn a yï gøn pwönywa yi cyängtïn, wø cung keny-a cung yie, kwan gen ba 12. Ákyel ka medi ka ákyel, ba ákyel. Meni ni ba cigg, yöö mi met. Ákyel ka medi ka áryøw, ba men. Ngïj møg, en a cwøl-a ba, ba áryøw. Áryøw. Ákyel. Ákyel ka medi ka ádäg ba ádäg. Lidh. Kì yöö mi reb, yöö mi reb, reb bän ka, yöö mi reb bän ki yöö mi med. De dicyäng, wiy yï dïdø ki yöö meni ni, yöö mi ngø, yöö mi med. Kipe en okääl yöö mi keny-a bënn be kwøbbi kì ri med. Ákyel ka medi ka ángwen ba ángwen. Ákyel ka medi ka ábïj ba ábïj. Ákyel ka medi ka ábïkyel ba ábïkyel. Ákyel ka medi ka ábïryøw ba ábïryøw. Ákyel ka medi ka ábïdäg ba ábïdäg. Ákyel ka medi ka ábïngwen ba ábïngwen. Ákyel ka medi ki 10 ba 10. Ákyel ka medi ki 11 ba 11. Ákyel áke piny døj de yø bï odwøg amal. Ka medi ki 12 ba 12. Meni ni bene yöö mi ngø, yöö mi med. Yöö mi med. Ka bedi kinni ceg ka ákyel. Ceg ka men. Ceg, yï ceg-a witung cam. Meni ni ba, men ba cing cam-a. Men ba cing cam-a. Gwed mi dhø Cøl, gwed ka yöö mi Nïnglidh. Ji ceg gwed, e ji ceg-a cing cam. Cing cam. E ji ka cing kyëj. O yöö men-a ngänyin keløg gwed dhø Bwöny, ngänyin kinni ji nyi gwed, ceg-a cing kyëj e ji ka cing cam. Ni ka kwøbb-a kwanø win mi, keløg yï dwa köbbi kwanø win mi, yïn ceg-a cing cam, e yï ka cing kyëj. Yï ceg-a witung cam, e yï ka witung kyëj. Anan, yöö mi med cigg, ba kinni ceg, á ngø nud kì witung cam. Á ngø nud witung cam. Gïn-a nud witung cam, en o kääl ngø, witung, gïn-a kääl witung kyëj. Anan, lidh. Keløg ákyel ka medi ka ákyel, gïn-a kääl ngø, ánywøl ngø, ánywøl-a ákyel. Keløg di bëëd ba reb. Keløg di bëëd ba reb. Reb ba yï, ngïj møg reb ba ken. Ken. E ngïj møg reb. Menani ba ngïj møg reb, path ni gøggi yïe. De keløg di bëëd ba reb, ba nenni yï dønyi. Menani ba ngïj møg reb. Men bene ngïj møg reb bene. De path ni gøgg wa, di ceg-a gøggi ka ngïj menani. Ngïj møg ngø, møg med. Dïdï kinøw. Ni ka dïdï yïn kì ör gwed, ka pwönyi yïn kì ör gwed, men-a kïdhi ör gwed, luny ge ki dïdï ki dhøg Cøl. Ka pwönyi ki dhø Nïnglidh, dhøng ni dhøng-a pwönyi yïn døøj, de anan, luny gen ki dïdø ki dhøg Cøl. Kinni, ákyel ka medi ka ákyel ba áryew. Ákyel ka medi ka áryew ba áryew. Ákyel ka medi ka ádäg ba ádäg. Ákyel ka medi ka ángwen ba ángwen. Ákyel ka medi ka ábïj ba ábïj. Ákyel ka medi ka ábïkyel ba ábïkyel. Ákyel ka medi ka ábïryew ba ábïryew. Ákyel ka medi ka ábïdäg ba ábïdäg. Ákyel ka medi ka ábïngwen ba ábïngwen. Ákyel ka medi ki 10 ba 10. Ákyel ka medi ki 11 ba 11. Ákyel ka medi ki 12 ba 12. Dïdï gen kinøw. Menani ba cigg e yöö mi med. Yöö mi med mi cigg gøn bene enani. Kwany ge kinøw. Dïdï ge kinøw. O bene yöö men-a nud mi med enen. Keløg lïdh yïn, keløg di bëëd ba áreb, keløg di bëëd áreb, ákyel ka reb ka áryew, keløg di bëëd áreb, ákyel ka reb ka ákyel di kääl áryew. Keløg di bëëd áreb, ákyel ka reb ka áryew, di gøl ádäg. Di kääl ádäg. Kinøw di, yïe men kwany kinni. Ka dïdï kinøw ceth. Yï weg yan, o yï kööb, o ge lur yïn, ni mi keny-a kwøbb-a gen tïn. Ákyel ka medi ka ákyel ba ákyel. Ákyel ka medi ka áryew ba áryew. Ákyel ka medi ka áryew ba áryew. Ba áryew. Ngïj møg ni na kømmi ba kì ba. Ákyel ka medi ka ádäg ba ádäg. Ákyel ka medi ka ángwen ba ángwen. Ákyel ka medi ka ábïj ba ábïj. Luny møg kwøb. Ákyel ka medi ka ábïkyel ba ábïkyel. Ákyel ka medi ka ábïryew ba ábïryew. Ákyel ka medi ka ábïdäg ba ábïdäg. Ákyel ka medi ka ábïngwen ba ábïngwen. Ákyel ka medi ki 10 ba 10. Ákyel ka medi ki 11 ba 11. Ákyel ka medi ki 12 ba 12. Ákyel ka medi ka ákyel ba. Ákyel ka medi ka áryew ba. Ákyel ka medi ka ádäg ba. Ákyel ka medi ka ángwen ba. Ákyel ka medi ka ábïj ba. Ákyel ka medi ka ábïkyel ba. Ákyel ka medi ka ábïryew ba. Ákyel ka medi ka ábïdäg ba. Ákyel ka medi ka ábïngwen ba. Ákyel ka medi ki 10 ba. Ákyel ka medi ki 11 ba. Ákyel ka medi ki 12 ba. Bene, bene, enen. Anan. Cik møg-a köb, møg-a yïge göggi yie ba kinni. Ákyel ka medi ka ákyel. Anan. Keløg óbëëde ba bøgøn. En onud. Bøgøn ka medi ka ákyel ba bøgøn. Men ba bøgøn. Ki dhø Cøl. Meneni. Ki dhø Cøl ba bøgøn. Bøgøn ka medi ka áryew ba bøgøn. Bøgøn. Keløg ádäg ka medi ki bøgøn ba bøgøn. Gïn-a ómedi yïn ki bøgøn, gïn-a ónywøl en ba bøgøn. Meneni ba cik møg-a nud kì ri kwøb bøgøn. Anan, wø key áryew. Wø key áryew. Áryew ka medi ka ákyel. Opar yï tïn, kì tyel mar ka gøgwa e kyel tïn, kinni ákyel ka medi ka áryew, á ngø kääl e tïn, kì kenyini ba áryew. Áryew ka medi ka áryew ba ángwen. Áryew ka medi ka áryew, ya gwed ádäg, áryew ka medi ka ádäg ba ábïkyel. Áryew ka medi ka ángwen ba ábïdäg. Áryew ka medi ka ábïj ba 10. Áryew ka medi ka ábïkyel ba 12. Áryew ka medi ka ábïryew ba 14. Áryew ka medi ka ábïdäg ba 16. Áryew ka medi ka ábïngwen ba pyär wïj da ábïdäg. Áryew ka medi ki 10 ba 20. Áryew ka medi ki 11 ba pyär áryew Wïj da áryew. 2 ka medi ki 12 ba 24. 24. Menani ba 2. Alïdhin 2 gït ka wädhwa yi 12. Anan, ge dwaddi dïdø yï ki yuni, ni ka dïdï ge yï ki dhøng-a dïdï ge yïn, dhøng-a ngänyin, keløg ko yïn, døj ken ge dïdï kinni. Kipe kinni, en okääl kwän, ni mi dyëg møg-a yi ngäjja en. Dyëg møgani, keløg ge okwan yï, en okääl kwøb kwän. Lïdh. Atïni, keny-a ámedwa 1, 1 ka medi ka 1, ákääl-a ngø, 1. De lï, gïn-a bäni kenyani, 2 ka medi ka 1, ákääl-a 2. Wa, yï pa dëngø, kì møg-a watini, kinni 2, 1. E 1 tin, 1 ka medi ka 2, ákääl-a ngø tin, ákääl-a 2. Anan, dhäy ba, waca e keløg. Keløg menani, di bëëde ba áreb, di kääl 3. Anan, menani, 2 ka rebi ka 2, kääl-a ngø, kääl-a 4. Anan kì yöö mi reb, 2 ka rebi ka 2, ákääl-a 4. Pär ki ngø, pär ki yöö mi med 2 ka 2, en a pär. Ki yöö mi ngø, yöö mi reb 2 ka rebi ka 2, kääl-a 4. Anan en a pär kenyani, ki yöö mi medi keny. 2 ka medi ka 2, kääl-a 4. Anan, 2 ka medi ka 3, ákääl-a 6. A medi kenyani, medi kenyani, men-a kääl-a 6. Ba, keløg døgi løg ki yöö mi reb, ba kinni, 2 ka rebi ka 2 ka rebi ka 2. Ángø kääl en, kääl-a 6. Alïdhin. Kì yöö 2 ka medi ka 4, ákääl-a 8. Men-a wøng-a ngø, men-a wøng-a kinni, 2, keløg døgi døløg ki yöö mi reb. 2 ka rebi ka 2, ka cing reb ka 2, ka cing reb ka 2. Menani kinni 2 men tyel-a 4. 2 men ka tyel-a 4, en a kääl-a 8. 2 ka rebi ka 2, ka rebi ka 2, ka rebi ka 2. 2 ka medi ka 3, 6. 2 ka medi ka 4. Wa köbb-a yi med. Kipe yï ku bäng, wiy-a cögg-a yi med keddi gøn. Wiy møg cinø wiy ge óbï kì bøl ki yöö men-a ákyel. Wa døg mal. 2 ka rebi ka medi 2, wu dhøg-a dhi myen. 2 ka medi ka 1, kääl-a ba, menani ba. Ba 2. 2 ka medi ka 2, ba men. Ngïj møgani. En a ba, en a gwed kinni, ba. Ba nen. Ngïj møgani. En a ba, en a kwøb wa ki ngø, en a kwøb kinni ba. Ba. Ba men-a opar yïn thyew, kì yöö men-a ákyel. 2 ka medi ka 3, ba 6. 2 ka medi ka 4, ba 8. 2 ka medi ka 5, ba 10. 2 ka medi ka 6, ba 12. 2 ka medi ka 7 ba 14. 2 ka medi ka 8 ba 16. 2 ka medi ka 9 ba 18. 2 ka medi ki 10 ba 20. 2 ka medi ki 11 ba 22. 2 ka medi ki 12 ba 24. Anan. Luny ge kwøb. 2 ka medi ka 1 ba. 2 ka medi ka 2 ba. 2 ka medi ka 3 ba. 2 ka medi ka 4 ba. 2 ka medi ka 5 ba. 2 ka medi ka 6 ba. 2 ka medi ka 7 ba. 2 ka medi ka 8 ba. 2 ka medi ka 9 ba. Áryew ka medi ki 10 ba. Áryew ka medi ki 11 ba. Áryew ka medi ki 12 ba. Anan men ba di? Áryew. Men ba di? Ángwen. Kwøb, ángwen. Áryew. Padha áryew. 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 Ángwen. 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 Ábïkyel. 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 Ábïdäg. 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 10. 10. 10. 12. 12. 12. 14. 14. 14. 14. 16. 16. 18. 18. 20. 20. 22. 22. 22. 24. Meneni ba áryew, wa kedhwa ri ádäg. Ayod yïn. Wa köken meneni, bene ngïj mi ngø, ngïj mi med, o ngïj mi ba, meneni, en e ba, ngïj meneni ba, ba. Ngïj meneni, en e ba ngø, med. Men ba, da med. Anan, wø ke ri ádäg. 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 Ádäg ka medi ka ákyel. Ádäg ka medi ka áryew. Ádäg ka medi ka ádäg. Ádäg ka medi ka ángwen. Ádäg ka medi ka ábïj. Ádäg ka medi ka ábïkyel. Ádäg ka medi ki ábïryew, ka ábïryew, ka ábïryew. Ádäg ka medi ka ábïdäg. Ádäg ka medi ka ábïngwen. Ádäg ka medi ki 10. Ádäg ka medi ki 11. Ádäg ka medi ki 12. Anan, da ka, o da ki. Meni o, ge ben gen áryew, ge ócuggi ki gwøg ka köbbi yïn. Ócuggi kwøb kinni, ádäg ka medi ka ákyel. Anan keny-a cägi, keny-a wänyi e 10. E 10, ka yï gø wïl en gø ba ki, ki 10. Ádäg ka medi ki ákyel. Ádäg ka medi ki áryew, ócuggi kwøb ba ki, ócuggi kwøb ba ka. Ka keny-a ni. Ádäg ka medi ka ákyel, keløg-a opar yï tïni, keny-a cäg-a kì ri ákyel, kinni ákyel ka medi ka ádäg. Ba ádï, ádäg. Meni ni cigg møgø ni gen gø keny thyew. Ba ádäg. Ádäg ka medi ka áryew keløg-a yï døg-a møg-a tïni, kinni áryew ka medi ka ádäg. Ba ábïkyel, atïn, pa then. Nun-a en keny. Ádäg ka medi ka áryew, ba ábïkyel. Ádäg ka medi ka ádäg, ba wøng-a ngø, wøng-a ngø, ba kinni ádäg, tyel ádäg. Tyel ádäg. Ádäg ka ribbi ka ádäg, ka ribbi ka ádäg, á ngø kääl en, kääl-a ábïngwen. Ádäg ka medi ka, ka medi ka ádäg ba 9. Meni ni thyew kì yöö meni ni kwän. Ca wa cung kì 10 cyäng ca. Ka wa ka yi 20. Anan, kì yöö mi kwän keny-a yï ódïdø ki menyen. Yöö meni nyi kwøb gen. Ádäg ka medi ka ángwen, anan, ádäg ka medi ka ángwen, ki ba ngø? 12. 3 ka medi ka 5 ba 15. 3 ka medi ka 6 ba 18. 3 ka medi ka 7 ba 21. 3 ka medi ka 8 ba 24. 3 ka medi ka 9 ba 27. 3 ka medi ki 10 ba 30. 3 ka medi ki 11 ba 33. 3 ka medi ki 12 ba 36. Anan, wiy, käl bang-a, dïdï gen ki kwøb ki yöö men-a kwøb gen, ka dïdï gen thyew, ki kwøb ki yethi rumi. Kwany gen ki nenni, wang. Wang, nyi ca käb kì yij wïji, kì ngädh mi. Da käj me ba käj mø ngïj. Da keny me ba keny ngïj. Keløg-a yï lidh yi yath, cigg-a kwanyø wangí. Cigg-a kääl en, cigg-a cïb kenyi ba kej ngïj. Da keny me ba kej cwag. Da keny me ba kej cwag. Kì yij ngädh mi. Kenyini, en a kedhø cwag møgani møg-a ólïng yïn. Kedhø kenyini. Da keny me ge thyew, me ba kej gïn-a göög. Gï piny ca gwøg. Keløg ba yøm a cöt, anenin. Jammì møg-a kwøl yøm, ki yuu kwøl ge yøm. Da keny me kedh gen. Ka kenyini, a däg menani, ka kej ngïj. O gadh mi amen. Ka kej ngïj. Ka lidh yi yan, ka lidh yi yïn. Ka lidh ya yïn ni, e yan ócäg kwøbbi gï piny. Anan, wangí men-a lidh. Ngïj møg-a cigg-a kwany en, cigg-a kääl en, cigg-a kïdh en kej ngïj. Anan ca bëëd, kenyø par ya yïn. Ngïj møgani, ge ca nënn kì nënni. Ka par ya yïn. Keløg-a cwag-a, ka kööb yan, ni mi, me yi kal. Yïr-a nywøl gøn ábïkyel. Ngïj møg nywøl gø møgani, ge ca gwøg dïngø, gï ngänyi en ge nuti keny ngïj kì ngädh mi gøn. Kenyø dwaddi kwøb, dhanhø ákyel dwaddi cwøl keny nywøl gøn, anan, ka ba yi ngïj møgani. Men-a ying wïj gøn. Kì bang menani, ngïj, ka kwany gïnani, ka kej ngïj, menani, en okääl kinni gïnani ngänyi yïn. Keny-a ba kej cwag, keløg-a cwag møg-a nut ba cwag me yi kal. Keny-a kööb en, cwag gøn ka keny ngø, ka kej cwag, keny-a ba kej cwag. Wïyi kì kal. Nywøli kì kal. Cwag gen, genyi ka kej ngïj, genyi ka kej cwag, kì ngädh mi. Meni a jammì göög. Ni ka kööb yan kinni keløg yøm ócööd. Atun me dwøng. Ka lidh yïn. Ki jammì møg-a tøri yø menani. Anan, ka keny ngø, keny-a nyi kedhi yi jammì møg-a göög. Keny-a óbëëni ba cäg ki kwøb. A yï käbba ri ngïj. A yï käbba ri cwag. A yï käbba ri gïj men-a nut kì yij. A gïn-a göög. Ywa bëën dhanhø kal. Ki ywa kedh en. Anan ka bëën en, e yï ca nëën, wangí men-a nëën, ywa bëën en kal. Ki ywa døøg en, wangí men-a nëën, ca käbba ki ngïj, o ca käbba ki men-a ba ngø, ywa gïn-a göög, ywa göög, ywa bëën en. Ábï dïngø, o ka keny ngø, o pëgg keny ngø, o ngø gwøg en. Jammì møgani yij ge ca gwed gen ge ka keny-a ba kej ngø? Keny-a ba kej gïn-a göög. En a yodi kì yij wïn. Yij wïn mi menani. Wïn men. Kì yij wïn ni, da keny-a ba keny-a keløg yï cïb-a wör kedgen. Da keny-a ba keny wör. Anan, ba cwag. Keløg yï kïddi, yï gwøg-a, yï kwany-a ji, e ge ca cøng. Menani, da keny men-a opëggi menani. Anan yï ca be yï nënn-a ji, e ge ca cøng. Yï nënn-a ji, e ge ca wör. Ge cøng, e ge ca wör. Yï nënn-a bul. Bul men-a pwöd. Yï nënn-a thum men-a thum. Kenyani nut, kì ngïj mø, kì ngat mi. Kì bang menani, ba ngø, a dwaddi kì yïddi kì kenyani, ba kinni møgani, ni mi ka ledhi gen. Kwany gen. Ka cïb ge keny ngø, ka ji gen. Ka ji gen. Keløg da dhanhø me mar yïn. Kì kenyi ni thyew, kì kenyi cïb, anyi cïb ngïj møg ji. Ca e lunyø ki päng. Jama ngïj møg nyi mar yïn, ki ngïj møg be nyi mar yïn. Ge ca e ligi lunyø ki päng. Ki päng kì ji ngø. Adäg. Meni ni umi kwany, kwany yi ba ngïj. Adäg ka medi ka akyel. Ba angø anywøl en? Adäg. Adäg ka medi ka aryew. Ka aryew. Ya kø kinni cu gwa, cu kobb-a ki. Au cu kobb-a ka ba. Adäg ka medi ka aryew, kääla ba abikyel. Mene ciek. Dïdï gen ki dhø Cøl. Pwönyi gen ri, pwönyi ri ki kwøb ki dhø Cøl. Kal banga. Adäg ka medi ka akyel ba adäg. Adäg ka medi ka aryew ba abikyel. Adäg ka medi ka adäg ba abingwen. Adäg ka medi ka angwen ba 12. Adäg ka medi ka abïj ba 15. Adäg ka medi ka abikyel ba 18. Adäg ka medi ka abiryew ba 21. Adäg ka medi ka abidäg ba 24. Adäg ka medi ka abingwen ba 27. Adäg ka medi ki 10 ba 30. Adäg ka medi ki 11 ba 33. Adäg ka medi ki 12 ba 36. Anan kwøb gen. Adäg, adäg, abikyel, abikyel, abingwen, abingwen, 12, 12, 12, 15, 15, 18, 18, 21, 21, 24, 24, 27, 27, 30, 30, 33, 33, 36. Wa kadhwa i angwen. Angwen. Keløg yu pyëj kinni, adäg ka medi ka abingwen ba adi? Adäg ka medi ka abingwen ba adi? 27. Adäg ka medi ka abikyel. Adäg ka medi ka abikyel ba 18. Adäg ka medi ki 11 ba 33. Adäg ka medi ka abiryew ba 21. Anan, ge ying ge mi a kwany ge kïdhi angø. Eye, ngat mi a. Dïdï ge ki nøw, ki pa ba yöö thyew, kenyo beni dwaddi ngø. Yi dwaddi cäge ki met. Kenyo ling kwøb met thyew ki wänyi kwërø. Wa ka i angwen. Angwen ka medi, men ba ngø, men ba met. Yömi met ba cigg-a bäni ni. Med. Ángwen ka medi ka áryew. Ángwen ka medi ka ádäg. Ba, wa pwödh-a bøl enöw. Ángwen ka medi ka ákyel ba ángwen. Keløg pa rin kì ri ákyel tïn-a ceg wa. Ángwen ka medi ka áryew ba ábïdäg. Ángwen ka medi ka ádäg. Meni wang kinni ángwen tyel ádäg. Ángwen tyel ádäg. Ángwen ka ribi ki ángwen, ka døg ribi ki ángwen, tyel ádäg. O meni wang kinni ángwen tyel áryew, ángwen tyel ákyel. Kälø ngø? 12. Ángwen ka medi ka ángwen ba di? 16. 16. Ángwen ka medi ka ángwen, ka medi ka ábïj. Ba 20. 20. Anan 20 tïni ayudi keny ngø? 20 tïni ay keny ngø? Ri áryew ka medi ki 10. En a käl 20 tïni, kì ri ka köbba kì áryew. Ángwen ka medi ka ábïkyel, 24. Anan, ángwen ka medi ka ábïryew. Ka ábïryew, ángwen ka medi ka ábïryew. Ágögg adi? 28. Møgani ka lidi ceg ka ángwen, ángwen, ágögg ábïdäg, ábïdäg gø 20, ágögg 12, 16, 20, 24, 28. Ángwen ka medi ka ábïdäg ba 32. Ángwen ka medi ki ábïngwen. Ba 36. Ángwen ka medi ki 10 ba 40. Ángwen ka medi ki 11 ba 44. Ángwen ka medi ki 12 ba pyär ángwen wïj da ábïdäg. Anan, wa cägø ki kwøb gen, døg-a ge ki lur, ki kwøb. Lidh. Ángwen ka medi ka ákyel ba ángwen. Ángwen ka medi ka áryew ba ábïdäg. Ángwen ka medi ka ádäg ba 12. Ángwen ka medi ka ángwen ba 18. Ángwen ka medi ka ábïj ba 20. Ángwen ka medi ka ábïkyel ba 24. Ángwen ka medi ka ábïryew ba 28. Ángwen ka medi ka ábïdäg ba 32. Ángwen ka medi ka ábïngwen ba 36. Ángwen ka medi ki 10 ba 40. Ángwen ka medi ki 11 ba 44. Ángwen ka medi ki 12 ba 48. Meni ni tïni 12 tïni kälwa ngø, ábï keny ngø, 12. Meni ni 20 adi kidi atïni ba ken ákyel ka medi ki 12, ákälø ngø, 12. Ka wa cing kwøb kedi kinni, áryew ka medi ka ábïkyel ba 12. Ka wänwa ri ádäg, ádäg ka medi ka ángwen ba 12. Anan, ángwen ka medi ka ádäg ba 12. Ayudi nan, kinni ka cogwa kì ri ákyel 12. Ágöggi di, ka cogwa yi ákyel, gï ka wudhø ángwen, 12, ri gø lur en. Ri gøn, alur en. Acing bënn. Ákyel ka medi ki 12 ba 12. Ba áryew ba tï nene døøj, mi gwed yan. Møg-a nyi lur ri gen, yïdh-a lur kì ri gen, en a dø, en dø, kömi dø kääl ya. Yïdh-a lur kì ri gen. Ákyel ka medi ki 12 ba 12. Áryew ka medi ka ábïkyel ba 12. Ádäg ka medi ka ángwen ba 12. Ángwen ka medi ka ádäg ba 12. Ayud yin, anan, 12 gøggi tyene dïngø? Ábï ki yïdh ádäg. Yïdh ádäg wala yïdh ángwen. Yïdh ádäg wala a yïdh ángwen. Ábï ka yïdh ángwen keny. Dïdï geni. Ka wi wadøgwa ri ábïdäg. Anan, wa cägi pyär áryew, keløg wa ka ri ábïdäg. Ábïdäg ka parwa keny-a tïn, ákyel ka medi ka ábïdäg, akääl adi? Akääl ábïdäg. Path en? O ábïdäg menani. Adøg bënn otungø kedi. Keny-a bënn wa iri áryew, áryew ka medi ka di? Ka ángwen. Áryew ka medi ka ángwen ba ábïdäg. Ba no. Path en. Path en. Ba gïjø mø døøj kinni, o møgani, ge dïdø yïn kinni, ki yuni, kipe yuni, en a ba yø mi med. Wø cungi kenyani, kiri, wa gwøga dïnan, wa gwøga ángwen. Meni wøngø kinni adønga ábïdäg. Ábïdägni, ge ólunywà ki tyëg kì cäng møg-a ying bøle, ge ótyëgwa kì cäng møg-a ying bøle, o ba gïj mø døj kinni, ge ngänyi yïn ki dhøng-a ngäny ge yïn, di døj thyew ge dïdï ki dhøg Cøl, o døj car, 16. 16 ba gwed ki dhøg Cøl. Ayøla, 16. Abï 16, men-a gwed yien. Abï tyel ádi, kì yie tyel, kì ri men-a gwøg gwanan, abï tyel ádi? Døj car ki men dwøng, wiy gyëdhi Jwøk ki men rø mi gøn, okwøme kì yïn.